Амар мэндэ! Агууехэ Илалтын 75 жэлэй ойдо зорюулһан шүлэгэй мүрысөөндэ хабаадагша, Гүнэй нютагта ажаһуудаг, Хилгэн сагаангууд омогой 65 наһатай Баатарай Баярма гээшэб. Бага балшар наһанһаа үелжэ үндыһэн, 10 жэл нэгэ ангида һураһан Дашидондокова Долгорханда үриингөө «Дайн бү үзэгдэг» гэжэ шүлэг танай анхаралда. 75 жэлэй саада тээ, 41 оной зун дорой муухай дайсан добтолон ороо Эхэ орондом. Эсэгэ ороноо хамгаалхаяа эсэгэнэр, ахайнар, абгайнар баруун холо фронт булта нэгэдэн мордоһон. Хүгшэд, үбгэд, үхибүүд үлөө бэлэй нютагтам. Үдэр һүни илгаагүй үбһэ таряагаа хуряажа, үхэр малаа үдхэжэ, үхэлэй муухай дайсаниие үгы хэхые туһалаа. Хүгшэн эжы, абгайнар хүбүүдтээ һанаагаа зобон, дулаахан хубсаһа оёжо, дайнай газар эльгээгшэ һэн. Басагад, хүгшэд барандаа баруун холо фронтһоо бэшэгэй харюу абахадаа баясан, уяран байгша һэн. Дүрбэн жэлэй турша соо, дүрбэн хатуу жэл соо дүлэтэ хархис дайсаниие дууһан бута сохёо. Буряад орон нютагаа бусажа ерээ сэрэгшэднай, энхэ тайбан ажалдаа эрьен ерээ хүбүүднай. Хэды олон баатарнууд харижа нютагаа бусаагүйб, хэды олон эжынэр хүхэхэн саарһа абааб! Эхэ ороноо хамгаалжа, эрэлхэг баатараар унаһан эсэгын олон хүбүүдтэ эхын ехэ уйдхар. Нютагаа бусажа ерээгүй 78 хүбүүдтэ нютагтань хүшөө бодхоожо, нэрэ обогыень мүнхэлһэн. Түймэртэ дайнай дүүрэһээр тэбхэр 75 жэл болохонь. Тэрэ холын үдэрнүүд тэхэрижэ һөөргөө бү ерэг. Дайнай муухай абяан дахин эндэ бү дуулдаг. Дайда дэлхэй дээрэмнай дайн бү үзэгдэг.